Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih ƀuh kơ tơlơi hơdip phung Yuan klin hăng ñu mă tơkai tơngan, sĭ mơlia, sĭ nao rai hăng čar Khač. Yua anŭn ră anai čar Khač ngă tơ ñu, laih dơ̆ng lu hăng tơlơi prăk, laih dơ̆ng plăm ƀlŏr, laih kiăng pơtlưh kơnuk kơna lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ta yua hiư̆m pă lĕ, ƀing Yuan ñu kơ tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng čar Trung Quốc lĕ. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai lĕ, ƀing kơ ñu pô Trung Quốc kơ ñu hrăm bĭt mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi ră anai hmâo đĭ rup ôh, mơi ƀuh pơda brơi tơ ih lăng video kơ anai tơlơi ñu sĭ prăk nua hăng tơlơi prăk Trung Quốc mŭt tơma nao rai. Laih dơ̆ng kiăng pơtlưh kơnuk kơna dơ̆ng kơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn mơneč Trung Quốc ngă kơ ñu ƀiă phrâo anai ôh mĕt wa, mơ̆ng hlâo adih djăp mơneč djăp rơ̆ laih Trung Quốc kơnuk kơna kơ ñu, samơ̆ ñu kơ čur puih ƀơ̆ng hăng Trung Quốc đôč. Ñu gŭt mŭt ôh hăng tơpul kŏ prŏng. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, mơi ƀuh rĭm mơnit mông grăp lĕ mơi thâo klă kơnuk kơna cộng sản lĕ gĭ kơdih. Hrơi mông găl anŭn ka mơi ƀuh laih Trung Quốc ngă kơ ñu, laih lŏn ala kơnuk kơna cộng sản anai jơlĕ pih kơ Trung Quốc yua hăng tơlơi prăk kăk. Dah ñu kiăng sĭ mơlia hăng lŏn čar mơkŏn, tơ ñu ƀu dưi kơnh tañ hăng čar arăng ôh. Kơnơ̆ng Trung Quốc đôč, tơ ñu sĭ mơlia nao rai. Laih dơ̆ng sĭ mơnuih nao pơ anih Trung Quốc laih ngă hlŭn. Đa lĕ sĭ drơi, đa lu mơta, pơ anih Trung Quốc adih ră anai. Đa ƀing găp ñu ngă hmâo mă. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah brơi ih ƀuh klă lăng pơñen mĕt wa. Tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ƀu hmâo sa mơta lơkŭt ôh, tơ ñu ngă pơđĭ pơhiam kơ ană ƀôn sang. Kơnơ̆ng ñu sĭ mơnuih anai yơh, ñu lĕ hiam, thâo đĭ pơyar. Laih dơ̆ng ñu brơi ƀing kơnuk kơna, kiăng tơpul tơ ñu pô, kiă kriê guai. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ anih, pô anih biên giới, kiăng mă kiă kriê huĭ ƀing mơnuih ƀôn sang kơ ñu nao rai. Laih dơ̆ng ñu mă mơnuih mơ̆ng Tây Nguyên, đa anai sĭ pơ Lâm Đồng, đa anai sĭ pơ Hà Nội, đa anai sĭ Lào Cai, đa anai sĭ pơ Trung Quốc, yua dah, yua plư kơ ngă mơsĕ anŭn. Ngă kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai ƀing ñu, tŭ kiă kriê kông lan hlơi ngă tơ ñu, pih pang tơ ñu mơ̆ng kơnuk kơna tơ ñu sa đôč mĕt wa ayŏng adơi. Anŭn mơi brơi ih ƀuh rup pih pang kơ hơdră kơ ñu ngă, laih ngă ñu mơkra. Ƀu hmâo sa mơta lơkŭt ôh. Ñu thâo kơ ñu kiăng ƀơ̆ng ngăn kơ sang anŏ ƀôn sang kơ ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo khăp ôh kơ ană plơi pla, wai lăng lŏn čar. Ñu kơnơ̆ng ñu thâo pơrai đôč mĕt wa. Yua anŭn gĭ kơdih, ñu tlưh lŏn ala kơ ñu pô. Laih pơrai sang anŏ ơi yă kơ ñu pô mơ̆n, hmâo pô hlơi ôh pơrai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng ƀơi anih ñu iâu guai Trung Quốc hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ih ƀuh. Anŭn ñu ngă guai mơsĕ hrăm anai rai đôč, laih sĭ mơlia pơ tram kơnam Trung Quốc ba anai rai lĕ. Jing wơ̆t mơnuih lu wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng tram Trung Quốc sa đôč. Laih dơ̆ng ñu ba ñu iâu kang anai kang Tây Ninh. Mơi ih ƀuh rơdêh anai. Čơ mơnơ̆ng mơnuă laih dơ̆ng Trung Quốc ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng rơdêh. Tun ƀơi anŭn brŭ pĭ mơnơ̆ng mơnuă mĕt wa. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing ling kahan. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna kơ Trung Quốc mơ̆n, yua pơsua guai. Yua anŭn hrơi tơm brơi, lăm lơ 20, laih dơ̆ng ñu nao dar ƀơi anih, kơ anih Tây Ninh. Hmâo tơlơi pơjư̆ pơsao hăng tơlơi mơneč, yua dah yua hăng tơlơi guai, hăng kiăng tơlơi hiam klă dua boh čar. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, mơi ƀuh ră anai lĕ sơkai Phan Văn Giang. Sơkai anai yơh pô prŏng, tui ngă git gai ling kahan, laih dơ̆ng tui prŭng hăng kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Trung Quốc ñu lĕ. Samơ̆ pih pang prŏk ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh. Yua dah mơ̆ng khŭn akha ñu lĕ ƀu thâo ƀuah kơ kơnuk kơna Trung Quốc ôh, tơdah ƀuah kơnuk kơna Trung Quốc lĕ ñu sơmă sơngư̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh pih pang hơdră kơ tơlơi anai lĕ cộng sản ñu pih pang prŏk ñu pih jơlan puih ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng kăn thâo rŏk rơ̆ lơ̆m mơ̆n, laih hơdip kơ ñu ră anai. Anŭn ană ƀôn sang lu tŭ čŏk hia ră anai, adih container čơ đa lu mơnơ̆ng mơnuă, đa čik, đa mơkai, đa pơtơi lu. Dŭm rơbâo boh rơdêh, laih dơ̆ng ƀing lŏn čar Trung Quốc ƀu kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng pih pang tram kơnam ƀơi anai lĕ pă ba nao, laih dơ̆ng Trung Quốc kiăng ñu čiao wĭt hĭ anai tuh. Ƀơi anih anai ƀu brơi lui ƀơi kang anai ôh. Yua anŭn ră anai ñu ƀuh mơneč kơ tơlơi anai lĕ yua dah Trung Quốc thâo ƀuh tơ ñu kiăng nao mŭt hăng kơnuk kơna kơ čar Mi. Yua anŭn Trung Quốc lĕ tơdah ih kiăng mŭt čar Mi, ih anai sĭ mơnơ̆ng mơnuă čar Mi anăm mŭt tŭ jum hăng mơnơ̆ng mơnuă kơ mơi ôh. Yua anŭn ră anai, anai ñu ƀu thâo anŭn pơjing ôh, ƀing ñu kiăng blah kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng pơ Trung Quốc lĕ hăng mơnuih lu. Pơ ñu mŭt kơ čar Mi lĕ, jing đang kơ ñu rơngiă. Yua anŭn ñu hă anai lĕ ñu ƀu thâo anŭn ngă wơ̆t mơ̆ng anŭn wơ̆t anŭn ƀôn sang plơi pla, ƀôn lan plơi pla tơ ñu pô tŏ rŭng răng, laih hăng tơlơi sĭ mơlia ƀơi anih guai. Hăng kơ khâu ñu lĕ anŭn, anŭn pia mơnơ̆ng anŭn ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum ôh. Anŭn ta ƀuh rơnŭk anai rơnŭk răm rai mĕt wa ayŏng adơi. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah, ră anai rơnŭk anai rơnŭk răm rai, rơnŭk rŭng răng, rơnŭk tơlơi truh đŭt lŏn ala anai ta ƀuh ră anai lu tơlơi lŏn čar tar ƀar anih tar ƀar plơi. Tar ƀar lŏn ala anai hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, ia lip, tui gah anih Nhật Bản, laih dơ̆ng Trung Quốc, Tân Cương. Hmâo ia lip, ia kuar, laih dơ̆ng wơ̆t sang wơ̆t mơnuih, laih dơ̆ng hmâo truh kơ tơlơi djai dŭm rơbâo akŏ mơnuih ră anai, yua hmâo tơlơi rŭng răng lŏn ala hmâo tui Ơi Adai hmâo ƀuăn laih. Yua ñu lĕ biă bang bruă tơlơi anai rơgăm hrơi tuč mĕt wa ah, tơlơi anai ƀu ih anăm kơngăl ôh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Plơi adih dua čar adih đơi anŭn ƀu hmâo pha ria ôh, ta ră anai ta ƀuh. Lŏn pư̆ ta ƀuh laih, čư̆ mơgơi ta ƀuh laih, ia lip ta ƀuh laih ră anai. Yua anŭn ră anai rơnŭk ană mơnuih ta, ta ka ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ bruă ka ƀu truh ôh. Yua anŭn tơdah ta ƀu thâo răng, tơdah ih ƀu thâo krăn. Anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai hmâo pha ria ôh. Anŭn mơi brơi ih lăng rup. Kiăng ih thâo pơñen, yua soh hă tlĕ ƀôdah Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai lĕ ka truh ôh. Anŭn ih ƀuh anai tŭm klŭm mơi brơi ih ƀuh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Laih dơ̆ng lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai tơlơi soh sat, tơlơi prai tơdruă, tơlơi ngă, laih tơlơi mơgao, tơlơi mơđĭ pô, laih dơ̆ng ƀuh lu tơlơi tlan. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh, mơi brơi ih ƀuh ƀu djơ̆ mơi kiăng tơ ih, ƀôdah gưt, ƀôdah mơi kiăng tơ ih thâo krăn abih bang bruă gưt ta hmâo čang rơmang, kơ yua dah rơnŭk ta rơnŭk tơlơi răm rai, rơnŭk ta anai ta ƀuh kơ tơlơi tơnap tap ƀơi lŏn ala anai mĕt wa ah. Tơdah ta ƀu thâo răng kơ ta pô, ta ƀu thâo plih ôh, tơlơi min kơ ta ƀu hmâo pha ria lăm ôh, ră anai lĕ čih tơlơi anai lĕ jing pơngŏt ta pô. Ƀu kiăng truh kơ lŏn čar ta ôh, yua dah abih bang ƀơi lŏn ala anai lĕ ñu khŏm thâo pơñen. Laih dơ̆ng ta thâo krăn kơ bruă ta hmâo ngă. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh laih. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih ta ƀuh laih mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn čar. Tui ih thâo mơ̆ Ukraina hăng Nga, Kren anŭn lĕ hmâo hiư̆m pă. Jing tơ ñu ayŏng adơi đưm đă hlâo boh ƀlŏn đôč. Anŭn truh ră anai hiư̆m pă. Anŏ tơlơi blah ngă, tơlơi rŭng răng, tơlơi mơgŏ, mơđao, mă sua lŏn ala. Yua anŭn hă anai lĕ Mi ñu pơdơ̆ng brơi hăng ƀu hmâo djru hăng mơnuih ôh, laih dơ̆ng Mi djru hăng tơlơi phao kơtuang. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi ia lip phrâo anai đôč, ƀu djơ̆ hlâo kơ anŭn ôh, yua dah abih bang bruă yua kơ ană mơnuih pran jua kơ anih Trung Quốc. Ñu khăng laih dơ̆ng ñu ủng hộ kơ tơlơi Yuan pia Nga hăng tơlơi kiăng blah ngă anai. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang yơh, tơlơi rŭng răng, ană ƀôn sang yơh, kơ anai tơnap tap, ană plơi pla yơh, kơ hmâo. Ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo sang dŏ, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua pă anŭn yua biă mơ̆ng hăng tơlơi mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô, laih dơ̆ng thâo ƀu thâo khăp ƀuh. Ƀu hmâo pha ria lĕ mơi kiăng pơdah anai brơi ih ƀuh mĕt wa. Sa hrơi adih mơ̆ng gih adih mơ̆ng ƀơi hrơi pă ta ƀu dưi thâo ôh. Tui kơnuk kơna kơđang sang anai, Ơi Adai čem kra. Laih ană mơnuih tŭ ƀôn sang ta pô ƀuah. Laih dơ̆ng ñu ngă sat lu ƀing tơpul đaŏ ră anai. Yua ră anai ƀơi rup anai mơi brơi ih ƀuh lĕ, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, čar anai blah čar adih, adih blah čar adih ƀuh laih. Ngă ayăt tơdruă ta thâo lăm mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh pơñen thâo pơkla ayŏng adơi ah. Abih bang kơ tơlơi hơdră anai lĕ. Ƀu hmâo đăp năng ôh, ta hơdip lŏn ala anai. Ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh, ta hơdip lŏn ala anai. Lu hmâo tơlơi tơnap. Anŭn ta hơdip lŏn ala anai hơget tŭ yua kơ ta. Tơdah ta hơdip sa mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč, sa kơnơ̆ng tŏ pĭt đôč, ƀôdah ta hơdip kơnơ̆ng kơ mă bruă đôč, ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi truh kơ pơanăp, Yuan pia tương lai, hơget tŭ yua. Khă dah ih hmâo rơdêh dâo, khă dah ih hmâo sang prŏng. Samơ̆ ih hmâo sa hrơi, angĭn ƀŭ, laih dơ̆ng lŏn ala rŭng răng, laih dơ̆ng hiư̆m pă ih thâo mơ̆, djă pia kơnăm anŭn. Sĭt nik ta ƀu dưi thâo ôh mĕt wa. Tui ih ƀuh rup anai. Wơ̆t ƀing drŏng, wơ̆t ƀing rin, jing sĕ hăng sosel luč, ƀu hmâo pha ria drŏng hloh kơ hlơi pô hlơi. Yua anŭn tơlơi angĭn rơngot, tơlơi ƀŭ thel, tơlơi kơtal grŏm, laih dơ̆ng tơlơi tơnap tap, tơlơi čŏk hia, tơlơi pơnĕč tơdruă, tơlơi blah dăng pô. Yua anŭn ră anai ta ƀuh ih laih. Yua anŭn mĕt wa mơi brơi ih ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip lŏn ala anai lĕ tơdah ta ƀu thâo him, tơdah ta ƀu thâo răng, tơdah ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tơlơi hơdip, tơlơi anai hmâo pha ria ôh jing truh kơ ta pô mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi anih anai lĕ pô anih Nhật Bản, ih ƀuh. Tơlơi sang kơ răm rai abih bang, ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta lơkơt ôh. Mơnuih tăp năng hyu ĕp mơđuč mơ̆ng kơjung khăng lŏm, laih dơ̆ng sang kơ ia lip. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai hơdră. Hmâo Tơdah leh hlâo pơtă, kiăng kơ mơnuih ƀôn sang ta thâo krăn, kiăng mơnuih ană plơi pla ta thâo ngă hiam, kiăng mơnuih plơi pla ta kŏng hmâo pran jua gum gôp hăng tơlơi thâo hơdơr, thâo khăp kơ song anŏ, leh thâo djru kơ ană ƀôn lan, leh hmâo kơ pran jua thâo lăi gŭ. Anŭn kơh Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ ta hăng tơlơi đăp năng, leh dơ̆ng hăng tơlơi nung nua. Tơdah pran jua ta mơgao, mơđĭ pô, mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu hmâo pha ră ôh, kơ gih. Ră anai ñu truh kơ čar arăng, ƀu hmâo ƀiă hrơi dơ̆ng, tơdah ta thâo pơplih ôh, mĕt ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi anai lĕ jing truh kơ lŏn čar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng wơ̆t kơ ñu hăng ta lĕ jing ñu čơprai kơ abih bang. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơtă anai brơi tơ ih ha pran ha jua, anăm lăng tơ ih anăm čar arăng ôh. Leh ta gưt ană ƀôn sang tui hiăp kơ Ơi Adai hmâo pơtă kơ ta trăk kơ anăn hlâo leh ayŏng adơi mĕt wa ah. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh lu bruă lu mơta mơi hơdip lăng anai mơi pơtă brơi tơ ih. Kiăng ih ƀuh klă leh thâo pơmĭn, tơlơi hơdip kơ tŭ yua. Hiư̆m pă kiăng tŭ yua tơlơi hơdip kơ ta. Tơdah ta hơdip kiăng mơdrŏng đôč, ta ƀu hmâo ôh tương lai. Tơlơi hơdip ta anŭn jing tui đač mơ̆n. Ta hơdip kiăng ƀơ̆ng huă đôč, ta ƀu kiăng mă bruă ôh, tơlơi hơdip tui đač mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi hơdip ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip ta thâo khŏm hmâo bruă mă, tơlơi hơdip ta thâo hmâo phung găp, tơlơi hơdip ta, ta khŏm hmâo sang anŏ ƀôn sang plơi pla. Anŭn anai tơlơi yôm. Yua anŭn mông anai kâo bơni tar ƀar anih ta ƀar plơi, ƀing ih mơ̆ng krăp lăng kơhŏk mơak, ayŏng adơi mĕt wa, ƀing ih krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ, mơ̆ng sui angin anai. Bơni tar ƀar anih ta ƀar plơi, kơhŏk mơak ƀing ih krăp lăng.